Ikumanakinos esisiak ka eŋarenok kere na enyamit akim etogo lo eperete imulukai aiduput por iboro lu egelegela neicamunite nijon. Atupiton apolon esomero lo Soroti Theological College, Reverend Paul Ariko, ŋes abala ebe epol atwaniar karaida abu emotoka na itudeŋ akim kodo. Ajaasi students aswam aiŋito. Iboiete do isio da okiŋa da. Kunite sobe akamu eholo lo akim. Lo da ajaasi students lu edolite 50 eperete toma. So lu eraasi iyawan sarai lu ekaru lo sodit. Ŋesi palem bon ejai kailo, papa, potu kesi reporting ata bian. But atwakiasi kes iboro lu ipu, documents noi noi, keda iboro icie icie ejaasi keda personal effects, isirigin. Dis palisin nu esomero noi itadan, atwakiasi keda bodi perito, bila aŋina esuka ikwa ikitabon. Ore se sisia utalibunet konye idelelebe erai akim na pa umeme. Apolokiton nu aisisia academic dean ekimat Besweri Otekat, ŋesi akadakit ebe atwakiai esisiak isirigin kede iboro lu edoleitia ice imilionin akwatat kede akais. Asodit ijai iso kopana apak kape college apak na aswam aiŋito na aŋarakin esemester lo. Konye nepe ejai aimanimana akiro na aiŋito, adumunete eworo ebe etogo kus, edopet lo eperete isap, ekam akim. Arereŋu na aronon, apotu atamata aruconokin kede isimun, aramak kesi police, kodoŋ aimal police, naarai esaa lo irama yesi esimu, paka abu ŋaramak DPC esimu, kobu olimok eoŋ ebe idareu dakandis. Dodo de peru cakiri bo ŋaramakin, ayo ŋe lore, ebala ba adolu lore. Arereŋu na aronon, adolu da lore, adumun bo adukudu pakin iboro kere. Be students kere, emamei kana sona. Ayuwara kere, naarai ajaasi kere aswam aiŋito. Konye do na ituru bon, atwakiai iboro kere. Ibore bon ni esalit do koso be kwana. Igwen, ilaptops. Lu ipu akes enyoitos isimun orum. Lu ipu akes enyoitos documents, ice ituŋa appointment letters, ejai isomaete ituŋa apugan, ice ituŋa documents kes nu asioman, ice marriage certificates, ice akes, you know, many of them are parents. They even lost even documents of their children. Affecting akwana aswam aiŋito kosi. Ilosi do ber aiboikin aanyun ebe ekwaikisi ai, but neroni koko kwana, istudents da ikulepek mam adumina apaina. Ipu be nyo bo ationis, mam do ber ijeni ne omit aibala akim. Ijen ijo so kam Swahili ne. Emina voltage da akim aikianar. Ka ko ta abu inomar do so dam iboro osomero ne na computers. So ejai balwa na uni osomero, apotu atamata iwadikakin Umeme ebe to compensate us. Naarai mam ariton ituŋa lu omarun quarters ŋun kere. So ejai ationis epejai otransformer lo prisons ŋol lo ekorakin, emina kiŋa lepunura aikeuna da eparisais lebete etoson. Eraban loka esi osomo Timothy Eliau, ŋes abala enyesarete akim na kesi iswamaete aiŋ. Emorikaki iso da aibois na enyarai chapel aswam aiŋito. So, itado sa adokitare adolokin aŋetakin aiŋito, ariendo sa nyuŋon mekieret idwe adokitare kede mwalimu, isere menyo bo ebaka ebe akim ŋes ekamu edopet ŋin lo eperi idwe, dormitory lo enyarai Exodus. So, ibu do ne adol, adumun ba da akim ekamar etogo kere, apuru akim, mam bo nepir alomar toma, anyam akim iboro kere. Itabo ikere, anyam akim. Amamei akim. So, irieŋutu do so, after one hour popular, adumut bon ebe enokina. Isapa bon ejotoete etogo ŋon, iyawan sikere. Ŋinibore kere anyama, bali. Kanu ka TV East, Tolbert Edait, koibuga Soroti.